Θεία, για δείξον, πώς βάζουμε το τσιτ. Ναι, πώς βάλτς ατο. Ναι. Σιγά σιγά. Το δένει πίσω. Ναι. Έμορφα να φτάς με, έμορφες. Α, ατό έν' ένα σχέδιο. Ένα σχέδιο έν' ατό. Ναι. Ένα σχέδιο. Απράνας, να απράνας φτάσουμε. Επήκες, ναι, αλλιώς. Αχά. Βάλτς ατα, ναι. Α, είδες, αυτό το κατ' επήγε για η Φωτεινή. Ναι. Α, και το πάνω στο κεφάλι που το δένουνε κορδόνι. Ατό έν' μακρόν. Ναι. Και αδά σο κεφάλ' πα εδένετε κάπως αδά παν. Έδενα το έναν καιρόν. Για κάνε, κάνε. Αδά σο για να πάνε έδενα το αδά. Έναν καιρόν πα έμ'νε άνθρωπος. Ας λέω σε και το τραγούδι μ' και γράψον. Γράφτα το. Πρώτα ήμουν άγγελος, τώρα αγγελεύουν άλλοι. Τη βρύση πόπινα νερό, τώρα την πίνουν άλλοι. Α, δείξε να δει και τον εαυτό της τώρα, μετά, Βασίλη. Αχ, καλά. Πολλά καλά, θεία. Καλά, Θεία, πόσο χρονών είσαι; 79. 79. Τα χρόνια μ' κίντραναν. Ναι. Αλλά είμαι βασανισμένη, δουλεμένη, έχασα τα αδέρφια μ', στεναχωρία. Βασιλιάδου. Το όνομά μ'; Ναι. Καλά, Βασιλιάδου Σιμέλα. Σιμέλα. Τ' εσόν το επίθετο ποίον έτονε; Χαραλαμπίδου. Χαραλαμπίδου. Και από πού ήσουνε; Ας σο Ελεσλή είμαι, βρε, ας παδακά, ας σο Ελεσλή είμαι, βρε. Ας την πατρίδα απόθεν ήσουνε; Ας σην πατρίδαν έν' η μάνα μας ση Γαράσαρη, ναι, και ο πατέρα μας ση Ρεφαγιάν, ας σην Τραπεζούντα. Τραπεζούντα. Ση Γαράσαρη απόθεν. Τι ξέρω. Γαρασαρούδα, αλλά... Ο κύρη σ' έτον ο Γαρασαρέτας, η μάνα. Η μάνα. Κι έλεεν απόθεν έν'; Η μάνα μας ση Γαράσαρη. Ναι. Ο πατέρα μας σην Τραπεζούντα. Ναι. Αλλά έρθαν αδά, 40 χρόνια όταν έκανα τσε, και ο ένας τον άλλον είδαν και ερωτεύταν και πάντρεψαν. Αδά. Αδά, αδά. Περίμενε, μη φεύγει. Αδά. Ναι. Φορά θα έρθω και θα σας πάρω συνέντευξη, θεία. Να έρθεις σε για προνά. Εγώ θα ρωτώ και εσύ θα απαντάς. Ναι. Καλά. Δείξ' τηνα τώρα λίγο τι, ναι, έκανες. Τ' επέρασα ση ζωή μ' όλο. Όλο. Θα γράφτω, μα. Το φίδι πάντως άτρωγε. Το μωρό που 7 μηνών εκοιμούτουνε και εγώ τσάκωνα και πήγα να παίρνα το Γρηγόρη και το φίδι κοιμούτουν ας σο μάγουλον ατ' εκέκα. Ναι, κι εγώ πολλά σειρά. Για, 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 για. Για, κι εγώ, για. Βάζουνε τα κατσία. Και από έτσι και εκεί μέσα. Και 'κι ξέρτς εσύ, επόνεν το πλευρό. Και 'κι ξέρτς εσύ. Αδερφή. Ναι. Πόσες φορές πάει στις κότες και έρχεται, πες, θεία; Πώς, τέσσερα φοράς, πέντε. Την ημέρα πάει και έρχεται. Την ημέρα. Ντο φτάω, 'κι πάω. Ναι, φαΐεις, ποτίεις. Απάς' αλλάεις τα νερά τουν. Ναι. Εμπαίν'νε απέσ' και τσαμουρών'ν ατα. Ανάθεμά 'τ'ς πουτανάδες. Ντο δουλείαν έχετε εσείς απέσ' σα νερά; Είναι, όχι. Τα κοσάρας. Τα κοσάρας. Εμπαίν'νε σα νερά. Πάω, αλλάζ' ατα. Ώσπου να έρχουμαι σο σπίτ', ξαν πάω, αλλάζ' ατα. Ατώρα πας βάλτς ατα... Ατώρα είναι, εμπαίν'νε μοναχά απέσ'. Εσύ λαλείς ατα; Κι εγώ απόκλινα. Λαλείς ατα; Όχι. Μοναχά. Μαναχά εξέρ'νε. Πονέγουνταν, πονέγουνταν. Ναι. Πώς λαλείς ατα; Με το τσουπούχ, με το τσουπούχ. Λες ατα πόνε, πόνε, πόνε; Όχι. Ξάι, τιδέν. 'Κι λέγ' ατα. Μπαίνουνε μέσα και... Κρούω ας το ξύλο σο σίδερον και... Ναι. Σίδερο. Και γρικούνε. Ίνα μόλις, τι, βαρσέ απάντ' το έν' έρθε. Κοίτα, κοίτα, κοίτα. Λέει, εμπαίν'νε απέσ'. Ατά όλα γράφτ'ς ατα. Ας το καλό σου. Ναι. Κανονικά, θεία. Όλα. Όλα γραμμένα. Α, έτσι πρέπει. Και εντός αυτά σα τα γιαβρούμα γράφσαν. Ντοκουμέντα, απομέν'νε. Απομέν'νε. Ποίος είπεν; Σε 10 χρόνια εδώ στο χωριό κανένας ποντιακά δεν θα μιλάει. Σα χρόνια είναι τα παλαιά. Χρόνια, επάντρευεν ας σο Ελεσλή η Ευτυχούλα το κορίτσι. Χρόνια, συγχωρέθεν πα άλλο. Και εγώ με το Λάζον εχόρευα. Και είδαν ας έναν κάπου, δείξεις, και είδαν. Ντο εχορεύατε; Γαρσουλαμά, γαρσουλαμά. Α. Όχι καρσιλαμά, ναι. Γαρσουλαμά. Γαρσουλαμά. Και ποίος έπαιζεν; Τότε έπαιζεν ο Κουρνέτατσης, ναι, και ο Θανάς. Με τη λύρα και με το κλαρίνο; Ο Κουρνέτατσης το κλαρίνο. Κλαρίνο. Και ο Θανάς έπαιζε κεμεντζέ. Τη λύρα. Ναι. Κεμεντζέ. Γαρσουλαμά. Γαρσουλαμά. Κάνα καρσιλαμά ξέρεις εσύ τραγούδι; Ένα στιχάκι. Ούτε ένα στιχάκι δεν ξέρεις; Μόνο λόγια να πεις. Λόγια, όχι να τραγουδήσεις. Στιχάκι, λόγια. Δεν θυμάμαι. Γαρσουλαμά, γιόξαμ κόνιαλι. Γαρσουλαμά, γαρσουλαμά. Πρώτα σα χρόνια τα γάμους εγώ έπινα. Μπροστά ση νύφεν εγώ εχόρευα. Α. Ατώρα μη τερείς εγέρασαμε. Και 'κι χορεύω. Άμα έβαζες... Μπροστά ση νύφεν και σο γαμπρόν ντο εχορεύανε; Τας, γιόξαμ γαρσουλαμά. Γαρσουλαμά. Αδά σο χωρίον; Τας 'κ' έτονε; Τας έτον, αλλά εγώ σο τας ας λέω με 'κ' έμπαινα. Αδά τότε χορεύαμε είναι τα ποντιακά, ο Σιμπίζο, ο Γιώργο. Ναι. Κι έρχονταν σα γόνατα. Α. Επ' εκεί έπαιζαμε την προσβολή. Έμπαιναμε ση σειράν και τραγώδ'ναμε τη Βασιλέα το τραγούδ', τότε ήσαν ατά. Ναι. Και ένας, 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 ατό έτονε ποντιακό; Ποντιακό. Το σκληρόν τον ποντίον. Πώς έτον ατό το σκληρόν; Θεία, θα έρχουμαι και βρήκω σε, είπα σε. Όχι! Μη ανασπάλτς! Πάνε.